Snăn êlâo hĭn, kâo lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê drei, amiêt khua awa mduôn, hlăm čar găp djuê drei. Leh anăn đa tinei, đa tinăn, đa tidih, snăn. Ară anei hin lač jăk Aê Diê, drei mâo klei myun lŏ blŭ hlăm êwa angĭn, hlăm mrâo, ti mrâo anei. Anei jing klei mrâo, klei mrâo mrang jăk, ƀiădah jih jang drei, phung anak jih jang drei, leh anăn hlăm phung đăo drei, ƀiădah phung đăo, đa ñu phung ti ƀuôn Aê Diê, ñu mâo klei hriăm mơh. Leh anăn hlăm klei yang, leh anăn klei dôk hdĭp, dôk lăn ala anei, snăn. Leh anăn phung amâo đăo, leh đa ñu hriăm, đa ñu amâo hriăm, đa ñu ƀuh, đa ñu thâo ƀuh snăn. Snăn arăng bi mni jăk Aê Diê. Khua Yang Yêsu ñu lač, Aê Diê lač, mnuih amâo thâo pap kơ pô riêng gah ñu. Snăn čiăng blŭ snăn. Brei ih khăp kơ pô riêng gah ih. Anăn jing klei bhiăn mrô sa. Leh prŏng êlâo hĭn jih jang klei bhiăn, brei drei khăp kơ pô riêng gah drei. Snăn hlăm hdruôm hră ñu blŭ leh msĕ si Mathiơ kdrêč 22, êlan 36 leh 40, êlan 39 ñu blŭ, leh anăn Y-Luk kdrêč 10, êlan 27 truh kơ 28, êlan 29, hlăm hdruôm hră Markôs ñu blŭ mơh, êlan 12, êlan 29 truh êlan 31. Hlăm hdruôm hră Markôs kdrêč 11, êlan 25 truh kơ 26, klei ñu blŭ anei. Anei jing msĕ si klei ñu blŭ, msĕ si ñu pia leh klei bi hmô phung drei phung đăo, drei mtô hlăm anôk, hlăm phung đăo drei, čiăng drei thâo hluh thâo săng klei khăp Aê Diê. Snăn ară hin lu phung găp djuê mnuih lăn ala anei. Leh anăn drei ƀuh hlăm čar dôk châu Âu. Ya ngă arăng jing kơ ñu pia anôk kbŭt čar. Tức là hruê 24 mlan 10 thŭn 1945. Ya ngă arăng jing. Snăn leh lu phung tĭng čar hlăm ñu pia, ñu pia leh châu Âu. Arăng mâo klei mbĭt asăp, arăng pia gui roh. Arăng mâo klei bi lŏ mbĭt, tui si klei bi blŭ, leh drei bi grăng bi čŭng anăn yơh. Leh anăn djuê mnuih, lu djuê mnuih, leh anăn drei bi grăng bi čŭng mơh. Anăn msĕ si Khua Yang Yêsu Krist ñu blŭ leh, ñu hriê lăn ala, ñu hriê čiăng bi êngiê phung knap mñai, phung arăng ktư̆ juă ngă jhat. Snăn msĕ si lăn ala drei, čar găp djuê drei, hŏng giăm hŏng čar Kur, ñu mgôi yơh. Ênuk đưm đă êlâo dih, msĕ si Prăng, pô truh lăn êlâo, ñu mkă jih leh. Ară anei hin, phung msĕ si Yuăn klin, leh anăn bi mmiă, bi ktư̆, leh knông pia gui, anăn pia mâo klei rŭng. Leh anăn phung klin, knŏng ñu amâo thâo kơ arăng ôh, knŏng ñu thâo mĭn ñu pô, thâo mĭn ñu pô yơh. Čiăng hdĭp ñu pô yơh. Leh jih ñu mă bruă ai mơ̆ng gơ̆. Snăn lu mta klei ktư̆ juă, leh klei ngă jhat kơ phung đăo. Leh anăn tuôm tŭm, đa lač Fulro, đa tŭm lač đa tui hlue Mi, đa tui hlue Prăng, ƀiădah snăn ôh. Ƀiădah klei dôk hdĭp ti lăn ala anei, boh lăn ala anei, ñu pia leh phung kbŭt čar, ñu pia leh msĕ si phung ai. Khua Yang Aê Diê ñu brei mơh kơ phung čar leh lăn ala mtao. Leh arăng pia hŏng jing, leh čiăng bi msir klei êngiê, klei kđi anăn hlăm dôk tar ƀar boh lăn ala anei, êjai mông Khua Yang Yêsu ñu ka hriê, snăn. Snăn tơdah hlăm Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 1 ñu blŭ leh, dơ̆ng mơ̆ng êlan 15 truh 20 ñu blŭ snăn. Tơdah khua phat kđi amâo dưi dôk tĭng anei, amâo dôk tĭng dih, ñu dôk tĭng prăk wah. Tơdah drei amâo mâo ôh klei phat khua phat kđi, snăn Aê Diê srăng kral kơ drei. Aê Diê srăng bi rai kơ. Ñu srăng bi rai djuê ana, amâodah srăng bi rai hĕ pô kiă kriê anăn. Anăn hin msĕ si Kur, phung Kur drei lač, Yuăn pia lač Campuchia, India. Hŏng Yuăn klin dôk anei, ară anei hin klin anei, ñu pia cộng sản anei. Bi mmiă, bi ktư̆, bi mneh, bi msao, bi čăm biêng. Klei anei là chính là cộng sản ñu gây ra. Yuăn pia thậm chí là Hun Sen, tĭng Yuăn pia cộng sản. Ƀuôn sang ñu kăn mâo klei khăp mơh. Ñu kăn mâo klei pap mơh. Snăn Khua Yang Aê Diê lač brei ih khăp kơ pô riêng gah ih msĕ si pô. Hlăm hdruôm hră Markôs kdrêč 11, êlan 26. Tơdah diih amâo pap brei kơ arăng, Ama diih hlăm adiê kăn srăng pap kơ diih rei. Anei, Aê Diê amâo mâo pap brei. Ƀiădah Aê Diê pô djăp kliăng kơ klei dưi, kơ klei êngiê. Êjai mông ară anei. Ƀiădah drei amâo thâo pap pô riêng gah drei, si srăng ngă? Aê Diê srăng bi rai. Aê Diê srăng brei phung ƀuôn sang kiă kriê êjai mông, mông Khua Yang Yêsu ka hriê anei. Snăn, anăn hin, rĭm thŭn, rĭm mlan, leh anăn bi sua knông lăn. Đa leh brei, leh mnuih anăn, leh jing hlŭn mnă ñu. Msĕ si, leh Yuăn klin. Ñu ngă kơ phung pô lăn si ngă. Phung anak Đêga drei, ñu pia mnuih Montagnard drei. Mă lăn ala, ktư̆ juă ngă jhat. Leh anăn lu mta klei čăm biêng, mgel ti anei mgel ti adih. Tơdah ñu klei sĭt suôr ñu, tui hlue ñu, sĭt mĭt kơ, ăt ñu brei mă ƀiă. Snăn, tơdah drei amâo mâo tui hlue kơ ñu tăm juă, tăm ngă jhat. Klei Aê Diê blŭ ih čih si Pôl ñu blŭ. Klei gưt năng klei gưt, klei tui năng klei tui. Klei năng klei gưt, djŏ gưt năng pơpleh, gưt năng pơpleh. Ñu pia nao hung khuk nao nhà cầm quyền. Nhà cầm quyền đó là nhà cầm quyền là arăng tôn trọng người dân. Arăng mpŭ kơ phung ƀuôn sang. Ƀiădah anei leh phung nhà cầm quyền anei amâo mpŭ kơ phung ƀuôn sang. Ngă jhat ƀuôn sang, ktư̆ juă ƀuôn sang, čiăng ƀơ̆ng lu, čiăng ƀơ̆ng đĭ. Snăn ñu mâo lu mta klei rŭng răng, răng ƀiădah ñu srăng ƀiădah či čă. Leh anăn tŭ jing prŏng, jing prŏng. Snăn. Anăn ôh, jih jang phung găp djuê mơ̆ng Pô Yang drei, drei dê pioh mmông wah lač lu, wah lač ktang, kơ dôk sĭt suôr Khua Yang. Snăn hlei pô tăk lăn êlâo, jing phung klin yơh pô tăk lăn êlâo. Drei amâo ngă kơ ñu, ñu yơh ngă êlâo. Anăn drei ăt drei pơ̆k mơh msĕ hlăm tăt ñu dôk snăk lah. Msĕ si kơ dăr, msĕ hŏng arăng dôk čar klei ƀrung. Ƀiădah mâo mnuih anăn tăk ñu, ñu mâo klei rŭng mơh ñu. Snăn mơh msĕ Yuăn klin anei, lu mnêč lu êlan ñu ngă. Anăn ƀuôn sang ñu mâo klei ur ao kơ ur. Ƀiădah jih jang drei mnuih, dah thâo leh mnuih, ai jih jang drei mnuih jing Aê Diê ai pô mjing. Ƀiădah drei amâo mâo mpŭ kơ drei, drei amâo khăp drei. Drei khăp klei ktư̆ juă. Drei khăp klei ngă krưh ngă mgao, yap kơ drei jing prŏng hĭn lu hĭn. Kyua snăn, drei jing mnuih dôk hdĭp anăn jưh mă kyâo. Tơdah ih dưi ngă khua kơ ƀuôn sang, ñu mâo ti anei lŏ hdĭp kơ ih dưi ngă khua. Tơdah amâo mâo ƀuôn sang, thâo ih dưi ngă khua, thâo ih kiă kriê hlăm kơ lăn čar, ih amâo dưi thâo kiă kriê. Mâo ƀuôn sang dưi kiă kriê. Mâo mnuih mâo ih dưi bi lăng. Snăn. Anăn hruê anei leh, yơh ƀuh anei phung Kur, leh anăn hŏng phung pia Yuăn klin, Việt Nam, ñu pia Yuăn pia Việt Nam, bi mă, bi năk, bi čăm, bi biêng, bi čĭk. Snăn. Anei hĭn arăng gơ̆ kơ kâo dơ̆ng. Msĕ si ƀuôn sang drei, msĕ mơh. Ƀuôn sang drei. Pô riêng gah drei. Lăn ala. Kbiă mơ̆ng Yuăn klin anei bi kah mbha. Đa wăl sang, đa tăp anei kâo kiăng. Đa tăp anei kiăng, đa tŭ bi tŭ, đa tŭ klei truh anei, sa bi čăm bi čĭk. Đa bi kŏ pơčăm yơh. Amâodah, leh ngă leh hgăm. Leh nao bi mdjiê. Đa asâo, đa miêu, đa ŭn, đa klei koh kphê, ksu. Anăn snăn ngă, anăn mnêč, jŭk mĭn đa tưng huê êa drao. Snăn ngă, lu hdră êlan phung klin, kbiă mơ̆ng phung klin anei ngă. Ƀuôn sang klei ư̆, klei êpa, klei êpa mâo. Snăn hĭn si ngă ñu khua, ñu khua čih klei anei. Msĕ si ñu kăp čih êlan. Mă êlan leh, mă kơ dih anăn ñu amâo mâo ktư̆ juă, mâo kơ kiăng dôk trực tiếp kơ ñu ktư̆ juă, msĕ si sui. Tơdah kơ amâo mâo pưk kơ mâo hma, brei krơ̆ng krơ̆ng năm pei ñu ngă kâo, anăn si ngă. Truh mâo klei ruă kă. Nao sang êa drao anăn tui prăk kơ amâo mâo prăk leh. Lăng djiê, arăng dikôn klei djiê, arăng mâo prăk mâo dih. Tăp tăp ti tăp tăp kăn djiê. Snăn. Lu mnêč lu êlan, kơ phung klin ngă. Anăn drei pioh mmông wah lač lu čiăng Aê Diê čiăng mkra kơ êlan anei. Aê Diê, leh anăn ñu yua phung, leh phung ƀĭng sĭt drei leh pia phung boh čar mơh, čiăng mkra kơ êlan. Arăng đru brei, msĕ si čar arăng tač êngao. Arăng phung riêng gah, arăng mâo klei khăp, arăng mâo klei bi mneh msao. Leh anăn drei jih jang phung ƀuôn sang drei dŭm mta klei bi mneh msao. Leh hĭn, ka leh čah dôk hŏng êngao, êngao kơ rŏng luăn. Ƀiădah hlăm êlam, ăt ngă mơh. Ktư̆ juă anak Đêga djuê hriêt. Ngă tui si ñu čiăng, tui si ñu khăp ngă. Lăn ala jih. Kmrơ̆ng dliê jih. Kyâo mtâo jih. Êa mâo kan, mâo kan jăk, mâo kan čăm. Ăt jih mơh. Tuh êa drao pao. Snăn ngă. Snăn tơdah phung êlâo ti phung đăo amâo bi kdơ̆ng, phung đăo amâo djŏ ñu bi kdơ̆ng hŏng phung dih. Tơdah phung đăo, leh anăn ñu ƀuh leh anăn ñu srăng, msĕ si tŏk brei hdră êlan, msir brei hdră êlan, čiăng mâo klei gưt asăp, msĕ si Aê Diê. Tơdah ti ih amâo mâo klei gưt asăp, amâo tŭ klei ƀuah mkra, klei bi hriăm mơ̆ng Aê Diê, mơ̆ng boh čar, tơ păk ti mơ̆ng êa khua. Leh anăn Aê Diê srăng mkra kơ êlan, srăng bi rai hĕ pô kiă kriê anăn. Pô kiă kriê ƀuh leh, lu boh čar leh snăn. Ñu mâo klei rai. Ênuk phŭn dô adih phung Palestine, phung Ai Cập, Arab, ngă phung Israel jing hlŭn anăn. Leh anăn hal tuč, gơ̆ čar gơ̆ anăn gơ̆ čĭt anăn. Năng ai drei mâo mĭn amâo dưi. Ƀiădah Aê Diê mkra kơ dưi. Ngày, tức là ngày mùng 5 tháng 4, 1948, Israel mă wĭt čar ñu. Mă wĭt čar. Tơdah mĭn leh drei amâo dưi ngă, ƀiădah Aê Diê dưi ngă. Aê Diê mkra kơ êlan. Snăn, đăo ñu tlei pia tieh čar, tieh knŏng, tieh phiơr. Pia hŏng tui, hŏng tui. Ƀiădah Aê Diê brei klei dưi ti kngan. Anăn kâo ôč mui bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk Aê Diê čiăng drei kâo mŭt klei mrâo anei, hlăm êwa angĭn, lăn mrâo, adiê mrâo, anăn kâo jih, tơ anăn, mă mui Aê Diê dôk mbĭt leh anăn. Yang ngă jăk păk, pô dô Aê Diê kơ mĭn ih, Yang kơ lu ta sang, klei anei.